ອັນບໍ່ ຮູດເຂົ້າຕົວນີ້? ເຮັດໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວຕົວນີ້? ໄດ້ ເດືອນນີ້ລະ ເຮັດໜຶ່ງຫັ້ນ. ເຮັດໜຶ່ງເລີຍ ເຮັດເອງໝົດ? ຊ່ອງເຟສລາວຮູ້ຫັ້ນ. ເຮືອນອີກຫຼັງໜຶ່ງ ອັນນີ້ກໍຫຼັງໜຶ່ງ ຫຼາຍຫຼັງນະ ຢູ່ຫັ້ນກໍ ເອົາໄປເຮັດຫຍັງໝາກກະບົກນີ້? ເອົາໄປຂາຍຊື່. ໄດ້ໃສ່ເທົ່າ ພໍ ເອົານ້ອງ ກິນໄດ້ເນາະ. ໄດ້. ໃຊ້ແຜ່ນໂຊລາເຊວ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີໄຟ ທຸກຄົນນະ ບ້ານນ້ອຍໆ 11 ຫຼັງຄາເຮືອນ ກໍຄື 11 ຄອບຄົວ ບໍ່ມີໄຟກໍເອົາຕົວນີ້ເນາະ ນີ້ເດ້ແຜ່ນໂຊລາເຊວເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ນີ້ ເສມັນຢູ່ໃນນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ຍັງຢູ່ ຍັງຢູ່ ຍັງໃຊ້ງານຢູ່ບໍ່ນີ້ບໍ່? ເອົາ ຍັງເປັນຊົງແບບດັ້ງເດີມແທ້ໆເລີຍເດ້ນີ້ ສັງເກດນີ້ ຄືຍັງເປັນຊື່ຄືກົມໆນີ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງຍັງຄວາມດັ້ງເດີມ ວິຖີຊີວິດທີ່ແຫ້ງເລີຍ ນ້ຳບໍ່ເພິ່ນມຸງຢ່າງດີເລີຍ ນີ້. ຖືກລູກ. ສະບາຍດີ ຢູ່ກັບສາລີອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຕັດພາບມາຈຸດນີ້ແລ້ວ ໝູ່ບ້ານແຫ່ງໜຶ່ງທີ່ບ້ານນ້ອຍໆເດ້ ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າບ້ານນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານຊົນເຜົ່າກຣີເດ້ ບໍ່ແມ່ນຊົນເຜົ່າເມືອງກອງພີ່ນ້ອງ ດຽວສາລີຊິພາ FC ໄປຊົມວິຖີຊີວິດຂອງຊາວບ້ານ ແລ້ວກໍກິດຈະກຳຊາວບ້ານໃນເວລາຕອນນີ້ໜ້າຈະຢູ່ໃນ 8-9 ໂມງຫັ້ນນະ ນີ້ນ້ອງຫຼ້າເພິ່ນເຮັດຫຍັງອັນນີ້ ຕາເຈົ້າລະ ເຮັດຫຍັງວະ ໜຶ້ງເຂົ້າ ໂອ້ ມາຮອດໝູ່ບ້ານ ດຽວອວຍກ້ອງຟັງໝູ່ບ້ານກ່ອນ. ບ້ານນີ້ຮູ້ສຶກວ່າເປັນບ້ານທີ່ງຽບເດ້. ແຕ່ມີຄວາມແຕກຕ່າງເດີພີ່ນ້ອງ ບ້ານນີ້ບໍ່ມີໄຟຟ້າ ສາລີອວຍກ້ອງນີ້ຍັງບໍ່ເຫັນສາຍໄຟຟ້າຢູ່ນີ້ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງອັນນະ ທາງນັ້ນ ດຽວໄປເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ ອ້າຍເພິ່ນໜ້າຈະໄດ້ອັນນັ້ນນະ ຕາມເບິ່ງນະ. ສະບາຍດີເດີອ້າຍເດີ ເຮັດຫຍັງອັນນີ້ບັດນີ້? ໂອ້. ນີ້ ໂອ້ ທາງນັ້ນກໍຕາກເຂົ້າ ຕາກເຂົ້າ. ແມ່ນ. ເຂົ້າໄຮ່ບໍ່ອ້າຍ? ເຂົ້າໄຮ່. ຕົວນີ້ເຂົ້າໄຮ່ເນາະ. ໂດຍ. ຫວານບໍ່ ຮູດເຂົ້າຕົວນີ້? ເອົາ. ໝົດແລ້ວຫົວໜ້າ ກິນເຂົ້າກ່ອນ. ຕົວນີ້ເຮັດໃໝ່ເລີຍຕົວນີ້ເນາະ. ເຮັດໃໝ່. ເຮັດໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວຕົວນີ້? ໄດ້ ເດືອນນີ້ລະ ເຮັດໜຶ່ງຫັ້ນ. ເຮັດໜຶ່ງເລີຍ ເຮັດເອງໝົດ. ເຮັດເອງ. ໂອ້ ອັນນີ້ເຮືອນລະ. ນີ້ເຮົາໄປກໍບໍ່ໄດ້ໜຶ່ງເດນີ້ອ້າຍ ໂດຍ. ໂດຍ ເສົາກົມເນາະ. ບໍ່ໄດ້ທົກນີ້ ນີ້ມຸງເພບາດໜ້ອຍ ມັນໄປອັນນີ້ ແລ້ວນີ້ກໍມຸງເພບາດອີກ. ແລ້ວຕາກເຂົ້ານີ້ກໍມຸງອັນນີ້ ບໍ່ມີ ເອົາ ບໍ່ມີເງິນ. ລາວບໍ່ໄດ້ໃສ່ເສື້ອ ພີ່ນ້ອງ ສາລີຖ່າຍທຳຍາກ ນະ ເຈັບນີ້. ໂດຍ ລາວບໍ່ໄດ້ໃສ່ເສື້ອນະ ຖ່າຍທຳຍາກບັດນີ້. ອ້າຍເອີຍ. ມາຮອດຈຸດນີ້ລະ ອັນນີ້ເມຍເນາະ ເອື້ອຍເນາະ. ແມ່ນລະ. ອັນນີ້ຜັດ ອັນແບບນີ້ກ່ອນ ກ່ອນຊິເອົາໄປອັນ ສີໄປຕຳຕ່າງໆ ຕຳເນາະ ບ້ານເພິ່ນນະບໍ່ມີໄຟຟ້າ ລະເພິ່ນຕຳເອົາເດ້ທຸກຄົນ ບໍ່ມີໄຟຟ້າເດ້ ອັນນີ້ແມ່ນໝົດ ເຂົ້າໄຮ່ໝົດເນາະ. ເຂົ້າໄຮ່ໄດ້ແຕ່ຫົກສອບ ບໍ່ມີດິນຫັ້ນ. ເອົາ ເຂົ້າມາໃນໝູ່ບ້ານນະ. ອ້າຍ ພວກອັນນັ້ນ ເດີ ດຽວເກັບພາບຫຼາຍໆຢ່າງໄປນຳ ລາວ. ເພິ່ນກຳລັງອັນນັ້ນເຂົ້າເພິ່ນຢູ່. ໂອເຄ ໂອເຄເດີອ້າຍເດີ ໂອ້ ມາຮອດຈຸດນີ້ລະ ເອົາເລີຍ ລາວກໍ ຂ້ອນຂ້າງອະທິບາຍຫຼາຍໆຢ່າງໃຫ້ສາລີເຂົ້າໃຈນະ ໂອ້ ອັນນັ້ນກໍເຮືອນອີກຫຼັງໜຶ່ງ ອັນນີ້ກໍຫຼັງໜຶ່ງ ຫຼາຍຫຼັງນະ ຢູ່ຫັ້ນກໍຫຼັງໜຶ່ງທີ່ສາລີເປີດຄລິບຈອດມໍເຕີໄຊໄວ້ຈຸດນັ້ນ ນີ້ໆ ມາເບິ່ງທາງນີ້ ຫຼ້າເພິ່ນນີ້ ເຮັດຫຍັງລອຍ? ພາກັນເຮັດຫຍັງເຖົ້າ? ເຖົ້າເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ຫຼານອະນຸຍາດເບິ່ງນຳ ແມ່ນຫຍັງໝາກກະບົກ? ເອົາໄປເຮັດຫຍັງໝາກກະບົກນີ້? ເອົາໄປຂາຍ ຊື້ເປັນນອກກິນລູກເອີຍ ໄປຂາຍ ມີໄດ້ ໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງເດີລະ ໃຫ້ເບິ່ງດູ ໃສ່ເຖົ້າ ພໍໆ ເອົານ້ອງເບິ່ງຊ່ຳນີ້ລະ ໂຕນີ້ ກິນໄດ້ເນາະ ໄດ້ ມັນຂົ້ວເອົາ ຂົ້ວເອົາລະກິນໄດ້ ເບິ່ງອັນນີ້ມັນເຈັບມືນີ້ ໂດຍໆ ເຖົ້າ ໂດຍ ອັນນີ້ກໍແມ່ນໝົດ ແມ່ນໝາກ ໂອ້ ເປັນ ເອົາໆ ເກັບມາໂລດ ບໍ່ໆ ເອົາໆ ຫຼາຍປານນີ້ເນາະ ໝາກກະບົກເປັນສອບ ເກັບຢູ່ໃສ ຢູ່ປ່າບໍ່? ໂອ້ຍ ມັນ ໄປເອົາຢູ່ປ່າພຸ້ນ ນີ້ກໍກົກໝາກກະບົກ ມັນຫຼາຍ ໂອ້ ເອົາໆ ເກັບໄວ້ ເກັບໄວ້ ມັນ ເຄາະໄປນີ້ ເອົາ ລະວັງອັນນັ້ນເດີ ລະວັງມືເດີເຖົ້າເດີ ໂອ້ ເພິ່ນເຄາະປຸກໆໆໆນີ້ ເອົາ ມາຢູ່ຈຸດນີ້ໃນໝູ່ບ້ານ ເອົາ ອອກໄປກ່ອນເດີເຖົ້າເດີ ພໍໄດ້ຊົມເລື່ອງລາວວິຖີຊີວິດ ໂອ້ ໄກ່ນັ້ນນະເນາະ ໄຄຢູ່ຫັ້ນ ບອກເພິ່ນຢູ່ໄກ ປາໂທ້ ບັດນີ້ເຂົ້າມາເຮືອນເພິ່ນແລ້ວ ອັນນີ້ຫຼ້ານ້ອຍເພິ່ນເຮັດຫຍັງ ອັນນີ້ຫຼາຍ ແມ່ນຫຍັງຫັ້ນນະ ປືນຍິງປາ ໂອ້ ບັດນີ້ເຮືອນເພິ່ນໄດ໋ນີ້ເດ້ ເອົາ ສາລີຖ່າຍທຳພໍເຫັນຂັ້ນຕອນໃນຈຸດນີ້ ປະມານນີ້ລະ ກໍຄື ເຂົ້າມາໃນໝູ່ບ້ານນີ້ ຖືວ່າສາລີກໍຄັ້ງແລກທີ່ມາເກັບພາບບັນຍາກາດໃນຈຸດນີ້ເດ້ ທາງພຸ້ນມີນ້ຳບາດານຢູ່ເດ້ນະ. ດຽວໄປເບິ່ງນ້ຳບາດານ ກ່ອນອື່ນກໍໄປຊົມທາງນີ້ກ່ອນນີ້ ວິຖີຊີວິດທີ່ມີຄວາມເປັນດັ້ງເດີມ ສຳລັບໝູ່ບ້ານນີ້ເດ້ ສັງເກດຈາກໃນພາບເລີຍ ບ້ານທີ່ມີຄວາມງຽບພໍສົມຄວນ ໄຟຟ້ານີ້ບໍ່ມີເດ້ທຸກຄົນເດ້ ບ້ານນີ້ບໍ່ມີໄຟຟ້າເດ້ ດຽວເອົາກ້ອງຫຼາຍໆມຸມຫຼາຍບ່ອນໄປນຳ ນີ້ເຮືອນເພິ່ນ ມຸງກະສັງກະສີຢ່າງດີ ແຕ່ວ່າມີແຜ່ນໂຊລາເຊວນັ້ນແຫຼະ ເນື່ອງຈາກວ່າເພິ່ນບໍ່ມີໄຟ ແລ້ວເພິ່ນກໍໃຊ້ແຜ່ນໂຊລາເຊວນີ້ເດ້ ເພິ່ນໃຊ້ແຜ່ນໂຊລາເຊວ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີໄຟ ນີ້ ມາເບິ່ງທາງນີ້ ເຮັດຫຍັງເນາະອ້າຍ? ສະບາຍດີເດີ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ພາກັນເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ເຮັດກິນ ເອົາ ເຮັດກິນ ກຳລັງເຮັດກິນ ນີ້ກຳລັງດັງໄຟເນາະນີ້ເນາະ ລູກໝົດເນາະ ແມ່ນ ໄດ້ອາຫານຫຍັງຄືກິນບັດນີ້? ໜໍ່ໄມ້ ເພິ່ນກຳລັງກິນເຂົ້າໄດ໋ນີ້ນະ ເອົາ ໝາກກະທິນ ໝາກກະທິນ ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ອັນນີ້ ຈະລໍ ຈະລໍ ແມງຈີລໍ ໂອ້ ເພິ່ນໄດ້ແມງຈີລໍພ້ອມນະ ສະແດງວ່າຫາກະມາແຕ່ປ່າໄດ໋ນີ້ເນາະ ເອົາໄປຂາຍ ຊິເອົາໄປຂາຍ ໂອ້ ຫຼາຍບໍ່ ເຕັມນີ້ບໍ່? ບໍ່ນາ ປະມານ 10 20 ໂຕ 10 ນີ້ແຫຼະ 10 20 ໂຕ ເອົາ ເອົາ 20 ໂຕນີ້ ໃຊ່ ລອງເບິ່ງນຳ ຊິສ່ອງເຫັນຢູ່ບໍ່? ເອົາ ແມງກີລໍ ພີ່ນ້ອງ 10 20 ໂຕວ່າຊັ້ນ ເອົາ 10 20 ໂຕ ເພິ່ນເອົາກະຫາແຕ່ປ່າ ມາແຕ່ປ່າ ໂອ້ ເຮືອນອ້າຍນີ້ບໍ່ມີໄຟ ເອົາຢູ່ໃສ ໄຕ້ໄຟ ບັດນີ້ເຮັດແນວໃດນີ້? ມີ. ໄປຢູ່ ໄປບໍລິສັດຊ່ວຍ ຢືມ ອັນນັ້ນເຂົາບໍ່? ຂໍນຳເຂົາ. ກໍຄືສາຍໄຟຕົວນັ້ນນະ ບາງເຮືອນນະມີເນາະ. ຫັ້ນເດພີ່ນ້ອງ ບາງເຮືອນນີ້ມີໄຟໃຊ້ຢູ່ເດ້. ໂອ້ ຕົວນີ້ ນີ້ກໍບາງມື້ບໍ່ມີໄຟກໍເອົາຕົວນີ້ເນາະ. ນີ້ເດ ແຜ່ນໂຊລາເຊວເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເພິ່ນຊາດໄຟເດ້ຕົວນີ້. ເອົາໃສ່ໄປຕົວນີ້ແຫຼະ. ເອົາ ສຸກເສີນແລ້ວ ເອົາຕົວນີ້ເພິ່ນວ່າ. ຫຼາຍໆຢ່າງພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ເຮືອນອ້າຍເພິ່ນກໍຕາກເຂົ້າ ອັນນີ້ກໍເຂົ້າຄືກັນ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າເຂົ້າອັນ ໄຮ່ເຂົ້າອັນນັ້ນເດ້ ນີ້ເດ້ ຕາມໃນພາບນີ້. ເຂົ້າໃໝ່ ເຂົ້າໃໝ່ເນາະ. ໄດ້ເຫັນມຸມມອງ ແລະ ກິດຈະກຳຂອງຊາວບ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດໃນໝູ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ ເອົາ ດຽວຊົມຈຸດອື່ນໆໄປນຳ ເລື່ອງລາວວິຖີຊີວິດ ກໍອີກໜຶ່ງບັນຍາກາດທີ່ສາລີພົບເຈີໃນເຂດໝູ່ບ້ານນີ້ນະ. ຝັ່ງນີ້ກໍສວຍງາມເດ້. ປະມານ 11 ຫຼັງຄາເພິ່ນວ່າ ບ້ານບໍ່ໃຫຍ່ເດ້ທຸກຄົນ. ແຕ່ບ້ານນີ້ມັນຢູ່ໃກ້ເຊ ນີ້ມາເບິ່ງທາງເຊກ່ອນນີ້. ອັນນີ້ເບິ່ງໄດ້ຢູ່ບໍ່ອ້າຍນີ້ເນາະ? ເບິ່ງໄດ້ ເບິ່ງໄດ້ຢູ່ເດ້ເພິ່ນວ່າ. ເອົາ ເບິ່ງຢູ່ເພິ່ນວ່າ. ເອົາ ໂອ້ຍ ຝັ່ງນີ້ ໂອ້ ທາງຫຼັງເຮືອນເພິ່ນນະ ມີຄອກໄມ້ໃຫ້ເພິ່ນຕົວນີ້ ນີ້ ເອີຍ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງເນາະ? ນີ້ເຮືອນ ອັນນີ້ອີກຫຼັງໜຶ່ງ. ສະບາຍດີເດີເອີຍເດີ. ສະບາຍດີ. ເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ນ້ອງອະນຸຍາດເບິ່ງນຳ. ອີຫຍັງອັນນີ້? ໜໍ່ໄມ້. ເພິ່ນໄດ້ໜໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເດ້. ຊິແກງກິນໃນທ່ຽງນີ້ບໍ່? ຕອນທ່ຽງໆນີ້ເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ເດ້ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ໂຕນີ້ເນາະເອີຍເນາະ. ມັນເປັນໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ເພິ່ນຫາກະມາແຕ່ປ່າເດ້ນີ້. ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ເອີຍ? ເອົາໆ ເພິ່ນໄດ້ໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ກະໄດ້ເຫັນເລື່ອງລາວອີກຈຸດໜຶ່ງທີ່ເພິ່ນ ກະຖືວ່າເຫັນຄວາມເປັນທຳມະຊາດນະ ກະຄືເພິ່ນມາແຕ່ປ່ານີ້ນະ ໄດ້ໜໍ່ໄມ້. ເອົາໆ ປະມານນີ້ກ່ອນເດີເດີ. ມາຢ້ຽມມາຢາມມາຫຼິ້ນນຳນີ້ແຫຼະ ຖ່າຍທຳກິດຈະກຳສິ່ງທີ່ເກີດຂຶ້ນໃນໝູ່ບ້ານນ້ອຍໆແຫ່ງນີ້ນະ. ບ້ານ 11 ຫຼັງຄາເຮືອນ ຫຼື 11 ຄອບຄົວນີ້ເດ້ ເຮືອນເອື້ອຍເພິ່ນ. ມຸງກະສັງກະສີ ເພິ່ນກະໃຊ້ແຜ່ນໂຊລາເຊວຄືກັນເດ້ ບໍ່ມີໄຟເດ້ພີ່ນ້ອງນີ້. ບ້ານນີ້ຢູ່ໃກ້ໆເຊເດ້ທຸກຄົນ. ເຊມັນຢູ່ຝັ່ງນີ້ນີ້. ນີ້ເດ້ເຊທຸກຄົນ ເຊມັນຢູ່ໃນນີ້. ຖ້າຂຶ້ນໄປນີ້ຈະຮອດຫຼາຍໆໝູ່ບ້ານເດ້ ທາງນັ້ນເດ້ ອອກບ້ານດົງພຸ້ນໄດ້ ທາງນັ້ນອອກໄດ້. ອັນນີ້ລົງເຊໂປນ ອັນນີ້ໄຟຟ້ານີ້ ບໍ່ແມ່ນໄຟຟ້າເຂົ້າຢູ່ບ້ານນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄຟຟ້າທີ່ ມັນເປັນສູນໄຟຟ້າຢູ່ອັນນີ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຜະລິດ ໄປຈ່າຍໃຫ້ຈຸດໃດຈຸດໜຶ່ງນັ້ນແຫຼະ ຈຸດກຳເນີດໄຟ. ອັນນີ້ງົວ ສັດລ້ຽງຂອງຊາວບ້ານ ລ້ຽງງົວລ້ຽງອັນນີ້ ໃນຈຸດນີ້ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ປ່ອຍຢູ່ຕອນນີ້ເນາະ ຕອນເຊົ້າ 8-9 ໂມງນີ້ ຫຼາຍໂຕເຕີບງົວ. ດຽວຮອດເວລາເພິ່ນໜ້າຈະເອົາໄປປ່ອຍ. ນ້ຳຍັງອອກຢູ່ບໍ່ລອຍ? ຮະ ຍັງອອກຢູ່ບໍ່ນ້ຳນີ້? ເບິ່ງໆ ຍັງຢູ່ ຍັງຢູ່. ເອົາໆ ເປັນນ້ຳມັນບາດານທຸກຄົນ. ວ້າ ໄດ້ຫຍັງສູ່ກິນບັດນີ້? ໄດ້ລາບບໍ່? ໂອ້ຍ ຈີລໍ. ແມ່ນ ກິນເຂົ້າບ່າວເອີຍ. ໂດຍໆ ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ. ເພິ່ນໄດ້ຈີລໍນະທຸກຄົນນະ ອາຍເພິ່ນໃນຕົ້ນຄລິບຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາໆ ກິນເລີຍ ໃຫ້ອາຍກິນ. ດຽວຊິລົບກວນອາຍເພິ່ນກຳລັງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນະ ເພິ່ນກຳລັງທຳອາຫານຢູ່. ເຮືອນອີກຫຼັງໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າມີຢູ່ 11 ຫຼັງຄາເຮືອນໃນໝູ່ບ້ານນີ້. ກະນີ້ລະ 11 ຫຼັງຄາເຮືອນປະມານນີ້ແຫຼະນີ້. ອັນນີ້ກະອີກຫຼັງໜຶ່ງນີ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ໃດຢູ່ເຮືອນນີ້. ຕັ້ງໄປຕາມອັນນີ້ເລີຍເດ້ ເຮືອນເພິ່ນເດ້. ນີ້ກະເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ ກ້ວຍເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນປູກກ້ວຍຢູ່ໃນບໍລິເວນບ້ານເລີຍເດ້ນີ້ເດ້. ມີຫຼາຍຕົ້ນນະ ກ້ວຍ ມີມາຕົ້ນໝາກຫຸ່ງ ມີຫຍັງ ມາຫຍັງອັນນີ້. ສະບາຍດີເດີອ້າຍເດີ. ໂດຍໆ ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ກະບັງລັນບໍ່? ຍັງໃຊ້ງານຢູ່ບໍ່ນີ້ບໍ່? ເອີເນາະ. ໂອ້ ເຮືອນເພິ່ນນີ້ເສົາກົມ ໂຕນີ້ໜ້າຈະໄມ້ດູ່ເນາະ. ຕາມເບິ່ງນີ້ໄມ້ດູ່ເດ້ເສົາ. ເອົາໆ ຈັກຄົນຢູ່ໃນເຮືອນເພິ່ນນີ້? ລາວຢູ່ກັບພໍ່ແມ່ເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກ ອັນ ບໍ່ໄດ້ໄປຫຸດເຂົ້າຫຸດຫຍັງບໍ່? ແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວແລ້ວເນາະ. ເອົາໆ ຜ່ານມາທາງນີ້. ເສົາກົມເດ້ນີ້ເດ້. ເຮືອນເພິ່ນນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າໄມ້ຫຍັງນະ ຈະເປັນນຳໄມ້ແກ່ນເນື້ອດີນຳ ຕາມເບິ່ງນີ້. ໄມ້ຂີ້ເຫຼັກບໍ່? ໂອ້ ຂີ້ເຫຼັກ ໄມ້ດຳໆນະພີ່ນ້ອງ. ໄມ້ຂີ້ເຫຼັກວ່າຊັ້ນ. ຝາເຮືອນເພິ່ນກະຍັງອັນນັ້ນເນາະ. ຮັງຕໍ່ໄດ້ໂຕນັ້ນເດ້. ຮັງຕໍ່ແຕ່ເກົ່າ. ເອົາໄວ້ອັນນັ້ນເນາະ. ເອົາໄວ້. ໂອ້ ຮັງຕໍ່ທຸກຄົນນະ ໃນເທິງເຮືອນເພິ່ນນະ. ກະເຫັນຫຼາຍໆຄອບຄົວເດ້ ເພິ່ນໃສ່ໃນແບບນີ້ນະ. ເອົາໆ ໄປກ່ອນຊະ ໄປກ່ອນເດີ. ໂອ້ ເສົາກົມຫຼາຍ ຫຼາຍລຳເນາະ. ຫຼາຍເສົາເຕີບ ເຮືອນເພິ່ນນີ້ ຍັງເປັນຊົງແບບດັ້ງເດີມແທ້ໆເລີຍເດ້ນີ້. ສັງເກດນີ້ ຄືຍັງເປັນຊື່ ຄືກົມໆນີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງຍັງຄວາມດັ້ງເດີມ ວິຖີຊີວິດທີ່ຫາເຫັນໃນເຂດຊົນນະບົດເທົ່ານັ້ນລະ. ແລ້ວກະອີກຢ່າງ ໝູ່ບ້ານນີ້ຈະມີເສົາ ຮູ້ສຶກວ່າເຮືອນທີ່ມີເສົາກົມນີ້ຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍເດ້. ທຸກຄົນເດີ ນີ້ ຝັ່ງນີ້ກະແມ່ນໝົດນີ້. ອັນນີ້ກະເຮືອນອີກ ຫຼາຍໆຫຼັງ ກະຄື 11 ຫຼັງຄາເຮືອນ. ບ້ານໜຶ່ງທີ່ບໍ່ກວ້າງນະທຸກຄົນ. ນີ້ ຈຸດນີ້ກະແມ່ນຫຍັງ ອັນນີ້ເພິ່ນ ອັນນີ້ນະ ນີ້ອຸປະກອນຈັບປາເພິ່ນນະ ຕາມເບິ່ງນີ້. ນີ້ກະແມ່ນໝົດນີ້ ອຸປະກອນຈັບປາເພິ່ນ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຊ້ງານນະ ເພິ່ນເອົາໄວ້. ອັນນີ້ໄມ້ຫຍັງນໍນີ້? ໄມ້ຂະຍຸງບໍ? ໄມ້ດູ່ບໍ? ຕາມເບິ່ງນີ້ ເປັນເຂົາຄວາຍໃຫຍ່ໆແບບນີ້ ເພິ່ນມາໂຊໄວ້. ແຜ່ນໂຊລາເຊວນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີໄຟ ແລ້ວເພິ່ນກະໃສ່ແຜ່ນໂຊລາເຊວນີ້. ອັນນີ້ກະອີກຈຸດໜຶ່ງນະ. ແຜ່ນໂຊລາເຊວພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບໍ່ມີໄຟ ແລ້ວເພິ່ນກະເອົາອັນນັ້ນແຫຼະ ມາກຳເນີດໄຟຕ່າງໆ. ບາງເຮືອນກະມີໄຟ ເພິ່ນວ່າ ບາງເຮືອນກະບໍ່ມີໄຟ. ເຮັດຫຍັງອັນນີ້? ເອີຍ ສະບາຍດີເດີອ້າຍເດີ. ອັນນີ້ເຮັດຫຍັງນໍບາດນີ້? ເຮັດຫ້ອງນ້ຳ. ໂອ້ ຂຸດເອົາເລີຍເນາະ. ໂອ້ ນີ້ເດ້ ເພິ່ນເຮັດຫ້ອງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຜູ້ດຽວນີ້? ຜູ້ດຽວ. ໂອ້ຍ ລູກຫຼານໄປທາງໃດໝົດບາດນີ້? ນ້ຳເພິ່ນກ່ອນນີ້ ຫ້ອງນ້ຳ ເພິ່ນຫາກະເຮັດເດ້ນີ້ເດ້. ບາດນີ້ ເອົາໆ ເປັນນ້ຳບໍ່ອັນນີ້ນະ ນ້ຳບໍ່ທີ່ເພິ່ນໃຊ້ໃນໝູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ ເປັນຈຸດດຽວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຊ້ແລ້ວ ເພິ່ນວ່າເປື້ອນແຮງແລ້ວ. ນ້ຳບໍ່ ເພິ່ນມຸງຢ່າງດີເລີຍນີ້. ເຂົ້າມາລະສຽງສະທ້ອນເລີຍ ໂລ ເຊັດ ໂລ. ໂອ້ ຈະແນມເຫັນນ້ຳຢູ່ທຸກຄົນນະ ມັນໜ້າຈະຢູ່ໃນ 5-6 ແມັດນີ້ແຫຼະ ຈາກຈຸດນີ້ໄປຫາບ່ອນນ້ຳນະ. ແນມເຫັນນ້ຳໃນວິດີໂອອາດຈະບໍ່ເຫັນນະ. ເພິ່ນມຸງຢ່າງດີເລີຍ ເພິ່ນມຸງຢ່າງດີເລີຍ ກະສາມາດກັນນ້ຳ ແລະ ກັນຫຼາຍໆຢ່າງຢູ່ເດ້. ນ້ຳບໍ່ ເອົາໆ ບ້ານຈຸດນີ້ ໂອ້ ໄກ່ກິນແລ້ວເຂົ້າທາງນັ້ນ ໄກ່ກິນແລ້ວທາງນັ້ນ. ຖ່າຍທຳ ແລະ ເອີ່ຍເຖິງໃນຈຸດນີ້ ອີກໜຶ່ງໝູ່ບ້ານຊົນເຜົ່າກຣີເດ້ ທີ່ມີຄວາມເປັນດັ້ງເດີມ ແລ້ວກະມີຄວາມເປັນທຳມະຊາດ. ທີ່ສາລີເຂົ້າມາໃນຕອນນີ້ນີ້ ເວລາໜ້າຈະຢູ່ໃນ ເບິ່ງ ດຽວເບິ່ງໂມງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໂມງ ເບິ່ງນັ້ນກ່ອນ. 9 ໂມງ 50 ນາທີນະ 9 ໂມງ 55 ນາທີ ທີ່ສາລີເຂົ້າມາໃນຕອນນີ້ນີ້. ບໍ່ຮູ້ໃນວິດີໂອອາດຈະເຫັນພາບຫຼືບໍ່ນີ້ເດ້ ຈຸດອື່ນໄປນຳ. ຄລິບນີ້ເອົາປະມານນີ້ກ່ອນ ໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ໂອກາດໜ້າພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ເຈີກັນໃໝ່ໃນໂອກາດໜ້າ.